Hadi, hadi. Axi tuaga, dar Ulisesga. Di enga ya xta ñohu ar sofo. Hä, pale Ulises, ya xta ñohu xingu ya pa, por tofo, ne di topa ihe. Te hindi enga ngar na chochitho. Di meni we, di mpohui. Hina, hina, hinte di poi. Ya 'bu̱i ar ko ir Salmuera. Di beni di pe̱ts'i ben ar sofo ko nä'ä. Hä, pe nu'bya bi ma ko nor ndo Xambate, i ma n'a rato, ma da pengi, bi xikagi gi to̱'mi n'a tsidiki. Puni beti. Di pe̱tka xin gorpa. Ingat ma. Gi ha kir mote gi to̱'mi, ya ma da ehe nor ndo Salmuera, ge ne da ze̱ngua'i. Bi xikagi gar däta mpädiwi. ¿Xi ko ni hingi 'bu̱i? Yo gi tu̱ ri mu̱i, ya ngu nta da zo̱kua. Nunga gi ne gi he̱ti nunar he̱'mi bi ha nunar Salmuera. Ok, hä, bodi. Ka ngut uti. Bundi ho ko ya bafi. Ok, hä, bi bodi. Nuga ya hinga to̱'mi. Timu kabumbo. Hä, cierto, hingi bungi por Salmuera. Ya bi zo̱ ar ora ga xi gatho. Ruperta, Ruperta Cienfuegos. Pero yo, wow. Salmuera, Solomillo, Sambute. Pero ti mi panua. Hingi beni, nu'bya xi thogi xingu ya je̱ya. Ne ya bi thogi xingu ya je̱ya, da pangui. Xta te, ge nar dongo, pe nu'i hinti gi pädi. Ne xta te, ge nar dongo, pe nu'i hinti gi pädi. Nu'i tsa hingi potho. Pezoto hinte gi tsaha. Hä, hä, pe ya koi pati.